Vulcanizer. What's up, my people? How una dey? It's your boy Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. So, guys, make sure to watch this video to the very end because as e be like this, I just dey very, very happy. You know what? Gunners, they just dealt with Man City now. So me, I dey very, very happy. You understand? I dey very, very happy. So, guys, don't play, or you're gonna learn like Man City. Let's go have some fun. Hey. No be Gadus brothers. Who locked my door? Who locked my door? Hello? Is there any other door? There's no other entrance. This is the only entrance. Hey! Calm down. Open the door, I want to go. I told you your boyfriend is not loyal and you were doubting me. I've locked them inside the house and the key is with me. Hold up. I'm coming to give it to you now so you catch them red-handed. Are you serious about this? I dey come. Okay, okay, I'm waiting, I'm waiting. Bros, what you want? Please, I need your help. Elekere, you go steal am. Abeg, I dey go Iwo Road for Lekki. There's nothing like Iwo Road. The guy go steal am. Only mad people this guy na thief. This guy can thief. He can steal anything. Anything stealable. Alpha. The guy dey steal. Anything stealable, he go steal am. Elekere. Thank you. Eh? You know what? Eh? Let me send you money. Eh? Call your account number for me. Money wey you don. Ṣé kìí ṣe lè? Ẹ má pariwo, ẹ má pariwo. Kirikiri. Ọ̀kẹ́rẹ́ mi tẹ́tẹ́ ṣe ìdá. Big seven. Big seven. Bro, calm down. Ah, now people must catch you so. My babe. Come. Where you dey go? I'm going. Come on, go jump fence. Fence? Okay. Na why we dey call am goat. Na why he dey always turn up. He go turn up. He go turn up. Black Jesus. Where is the vulcanizer that is here now? Vulcanizer! Vulcanizer! Hey, hey. Makanaki! Hey, babe. Hey, babe. Makanaki! Is everything? What is that for the past 3 years? My children are still in the same class. SS3 for 3 years now. Sir, we're doing our best. We're doing our best. Only begin far. It's not our fault. We're trying our best. Don't tell me that. Your best is not enough. Yes, your best is not enough. Your children are dumb. Their brain does not work. They are dumb. See, you know what? Go and tell the principal. I'll change that school. Yes, I'll change it. It's fine. If that's what you want, there's no problem. Yes, it's fine. That's what I want. Yes. Lord of Jesus, take over. Omo, the teacher get nyash. The teacher get nyash. Abeg, make una help me, abeg, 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 make una help me. How they miss me? How they miss me? How they miss me? Omo, you don see why your children dey this class. Baba, na now you go graduate. I dey craze. Omo, the nyash sef. Nyash will never destroy your life in Jesus' name. Amen. No, normally you go say, no worry. Guys don't need names to be friends. Ah, boss. Hey, senior man. My brother. How you dey now? My bro. How everywhere now? Alright, boss. Ah, how everywhere now? No wahala. And I just come this side. Two years, they no go sabi their name. General himself, the leader. When they meet every day. Alright. Can I just, no wahala. I go dey talk now. Alright, boss. Yeah, alright. Name you no go sabi. 41, 42, 43, 44, second month, 45, ah, boss. 46. And I hear na dey gym. Hey, my bro. I hear na dey gym. How far? Guy, yeah. Senior man, how you dey now? How everywhere dey go now? Just one branch somewhere for that side. Una no go join us. No worry, no worry, dey come. Senior man. Guys, no worry, no worry. Guys for you. Senior man. My G, my G. Try not run. Third month. Help us clean all this place. No make sense to the way the thing be. Abi wetin you see? Make sense now. Third month, they never sabi their name. Chief, abeg, hope you understand me. Clear my guy, clear my guy. But normally, if you do this thing, eh, you na boss. No, you fit do am. You na boss. Normal, you get am. Normal, you go do am now. You go do am. You even get one girl wey I dey see with you. Come, come, come. Boss, boss. Mo na, no worry, me go do am. I go do am. Go do am. Fourth month. Senior man, how you dey? Hey, bro. My oga, my oga, how you dey? Omo, abeg, I wan tell you say I wan do introduction o. Ah, everywhere good. So abeg, you go give me your WhatsApp, so I go fit send you invite for WhatsApp, abeg. Abeg, call your number. +345. Okay. Na now you go sabi. 6. Okay. Abeg, wetin be your name? Make I use save am. Bro, you don't sabi my name. How you want to sabi am? I know, I swear I never knew your name since. So. Hey, bro. Okay, wait. You say wetin be your name? Bro, I don't even know your name. Wetin be your name? I know. Bro, no worry, no worry. I go save am. I go save am. No worry, no worry. I go save am. No worry. I go save am. Yes, we don't know each other. Big, big muscle. Eh, wait, Alayi na boss now. Na big muscle. Ah, senior man, abeg, you still get tomato for house? Yes na. Oh yeah, abeg, give us small, abeg, abeg, senior man. Recruit Abiola. Lakaka. Who be that? Ah ah. Sorry, you carry me come. Welcome. You don come back from market. Na him be this. Wetin? You know say as I go market, where I dey from buy pepper, na him these people come hold me. Say I wear their clothes. When I come tell them say no be me get the cloth o, say na my pikin na him get am. Na him dem come say make I carry them come show that my pikin. Okay. Eh, na for your Ghana must go na I from collect am. When I dey look for cloth wey I go wear go market. Musa Lugwa. Na you get this shirt? Officer. Moscow. Daddy. Wetin dey happen? Babe. Na my husband be this. Oh, I see. And the wear, you wear, hey, come back here. And the wear me shorts. Look, I want to use am go shower. Whenever I want to go shower, I go just put them on. I no dey like all the short knickers. Ask my pikin, e go tell you. I don't like short knickers. I don't wear short knickers. So wetin take us years to wear, na him you dey wear go shower. You go explain to them. That I no dey wear short knickers. Na one bath, one bath. Abeg, una make una take am easy on them. Na you bring wahala come. You know say na only them na I get. Shey you no fit know say na only us you get before you carry dem dey come family house. Family. You don dey cry. Yesterday I tell you, say mama carry wahala go meet am. SP. Because Hey, na you mumu pass. Give me money, make I best. Bro, una no dey use eye take see celeb or person wey be say, ah ah, calm down now, bro. You know say I no answer you. Celeb sef dey run through normal real life issue. I dey think, bro. Yeah, see, yeah, yeah, money. Flesh, blood, na im dey run through my vein, bro. I dey think, celeb sef dey think. Ah ah, free me, man. Abeg. I no understand. Make I free you with wetin dey your hand. Wetin dey my hand as how? Agba. Na you gan gan be celeb o. Eh? I no pull that trigger. Just Jesus. Everywhere good, eh? Eh, Agba. Appreciate, appreciate. Abeg, you no go my SIM card if I talk make I. No worry. Anytime you see me, eh, I'll give you your SIM. Anytime you see me, you go give my SIM. Yeah, yeah. Now like, follow and share. Oh. Broad daylight. Greet the family. For broad daylight. Take gun collect him phone. Shokofo, who are you? Now you go high with all this drink o. Say that's wetin dem do you now. Be like say you don forget wetin dem dey call me o. Who play? Dem dey call Shokofo drinking and smoking. Nothing dey high me for this life. But you talk say you no dey smoke again now. Okay, this one no be smoke. This one na vape. And if you open your own phone, open vape on Instagram. And na different flavor dey. Dey see special wine. Wetin dey do you? This one no be smoke, Joe. Shokofo, take am easy with the way you dey drink o. No go high o. No worry, ọmọ iya mi. Mo wà pẹ̀lú ẹ. Shokofo, is you okay? Ah! My guys, I dey okay. Shokofo, where you dey go now? Man! Just say this guy dey okay. Baby, are you okay? My love, no dey do like this now. Shokofo no dey high. I'm okay. Hey, baby, back for there, back for there, back for there. So you like donkey like this and you go dey pretend? Customer, Customer. Rihanna, how far now? Customer, no worry, make I do 100k overnight for you today. Make I enter, abi? Baby, what's going on here now? What sort of rubbish is this? Are you okay? Baby, calm down. Baby, now. Carry you, dey talk. I'm okay. I'm okay. Oh, wait, who say condom dey house? You know say I no like to dey do raw. How are you today? I go give you better go. Jesus! What kind of nonsense is this? Your wife is here, you're carrying somebody else. Does she know who I am? Wife, meet olosho, meet my wife. Meet olosho. Baby! You suppose talk nice to meet you now. You are a very bad boy. Mo dúpẹ́, Olúwa, Olúwa, yeah. Good evening, sir. Yes, I'm going your way, sir. Joy is coming, joy is coming. Wait o. Where I for carry you just now? Church. Where you dey go? I dey go work. You dey work? What do you do for a living? I'm a nightlife entrepreneur. He said what? You be ashawo, talk say you be ashawo. Oga, no be ashawo. You harass me. Yeah, Oga, na here I dey drop. Okay. Cash abi transfer? Good afternoon, Chairman. What's going on here? Ashawo, you come for some boss. Na your sister be this. No. Yes, I'm his sister. Okay. Good afternoon, sir. Good afternoon. Let's have it. Come on, let's have it. That ashawo dey stay for junction. He said what? Oh, Chim. Yesterday night after work, I see this boxer for my bed. I'm scared for my life. And when I check all the people wey carry me down yesterday night, na you dey like wear red. That's true. Red. Favorite color. So as I return your boxer, Chairman, I have to Jesus. My heart is beating fast. Thanks for your patronage. Babe, I think this is. I want a very fair game. No hard tackle. Babe, what's the meaning of this? Ah, guys, wetin dey happen now? Make una carry come play ball now. Bro, I beg you, man, your babe. Make sure you go outside. No be my people. Jesus! Thunder fire you for all the lies you told. Come on, play ball. You for when you cheated on me. Thunder fire. Thank you, what's up? Hey, see, don't come. Are you mad or something? Ó tún ti zẹ o. Ó tún ti zẹ o. Wetin dey happen now? Wetin dey play for here now? Baby girl, you go give me your number. Leave me alone. Ebola. Yeah, Ebola. This guy, you look good, dey kill Baba. Say God wan come bless you, come get iye. Wow, fine man. What are you doing under this hot sun? Okay, I'm actually arranging my bicycle chain. Oh wow, are you from this village? Yes, yes, I'm from here. Wow, are you single? My in-law. Chai! Babe! Hey! Babe, who are they? He's my son-in-law. Oh. How far, they go soon declare you missing. Your son-in-law? Yes, yes, sir. He's marrying my daughter. Jesus! You even married? Jesus! Hey! Hey! Wow, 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 wow. Jesus! Wow. Hey! You don spoil you. But everywhere good, you be very anyhow person. If you dey do this thing before, eh, you go stop am today. If not for your age and the love I have for mothers, Nkareboga Kanti, I could have slapped you. Ha! No be you tell me before I go do anything with your daughter, say I go give 5 million naira, make you use open shop for junction? Jesus. How come I take come be your son-in-law? I do anything for your daughter head? Before, uncle. Okay. Babe, I spoke with my mom this morning. She said we can move on. Why she go gree this morning? If no be wickedness, if no be devil wey dey use her, na why she go gree this morning wey God don send destiny helper for me? A very sweet asset. Why be say na this morning you go gree? What kind woman you be? Hey! I don agree make you move on. But you see that 5 million? Yes, sir. You go pay am o. Na lie. You no go comot shishi from it o. Still dey as we talk am o. I go still pay you 5 million naira. Yes now, babe. And that will be before our marriage. She say devil dey use this your mother work. You go take wetin she do, mother, I don't know. No still pursue this woman. First wey wan help me now. Still dey talk about 5 million naira. Sibala, no, yeah. Omo, na devil really send that woman. This one na 3.3. What can I do for you? Baba, please keep quiet. I know wetin I want. Baba, first of all, you know say na me dem dey call Nigerian baby, AKA the three star. This one na 7,000 million dollar pounds. No, you are welcome, oh dear. Baba, who be this? Don Jazzy. Don Jazzy, right? Baba, Don Jazzy dey give me 2 million, 5 million, 3 million sometimes. Now, I no wan make e dey give me 2 million, 3 million, 5 million. I wan make e dey give me 100 million, 200 million, 500 million. Now I come your side now. Make you help me lock Don Jazzy. Yanzu yanzu now. Is that what you want? Yes. Ọmọ náà yẹn mo gbọ́ pẹ̀lú ẹ̀fọ́. Oògùn abẹ́ni kankan bẹ lọ́wọ́ mi. Somebody say juju. Wait, ma do my work. Wọ́n bá fọ́ gbọ́, gbọ́n bá fọ́ gbọ́dọ̀, bá ti sọ lẹ́yìn àṣẹ ìkórè ọmọ o. You wan lock Don Jazzy? Baba, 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 Baba. Baba, wetin be this? Block. Baba, Don Jazzy don block me now now. Baba, Don Jazzy don block me now now. Wallahi dem no born you well, Baba. Baba, wallahi dem no born you well. Baba, I come your side, make you help me lock Don Jazzy. Don Jazzy don block. Don Jazzy don give me action block. Baba, dem no born you well. I never even do my work now. Baba, you go do your work, you go unblock me. Wallahi, you go unblock me. Oya, do your work now. Ah, Baba, Baba, Don Jazzy im name no dey show. Wallahi I go scatter this shrine. Wallahi I go. If I no scatter this shrine, call me back. This guy no get sense. You never see elephant. African parents and sarcastic. You don break plate. You have broken it. Hey. That's nice. See as the mother be. But you broke only one now. Out of all the whole plates here. You have not even started. You have a long journey. See plates now. You have a lot to break. The earlier you start, the better. Burna Boy. You've burnt it. Wow. That's good. That's good. At least you're living up to your name. It's good, though. I like it. You have passion for burning. Keep up the good work. What are you doing? I'm frying eggs. You're frying eggs? Wow. How many? Three. Three? Wow, wow. But you are good. Only me. Three eggs for you. Wow, that's nice. So would that be enough? Shouldn't I bring more eggs for you to fry now? Maybe one crate. Three just for you. Ah, it's too small now. Beans and bread just put me into trouble today. Hello. Jesus. Jesus. Na the show that get motor. You go chop your eye, no worry. God help me, na die I dey. Na die you dey. God help me. Ashawo boy don love o. Dem don dribble Maradona. Wait, I'm still a virgin. Oh, yeah. Ah, baby, you cannot kiss my neck. I'll get pregnant. Your neck? Yes, baby. Ah. So we cannot. Wait. God forbid. I reject it in the mighty name of Jesus. I cast and bind it in the mighty name of Jesus. Oh, baby, don't worry. We're going to have fun, okay? Oh, I had so much fun today. I can't wait to experience this next time. Please take care of yourself, okay? Since morning wey I comot for here, see kiss. You take kissing kill my. Just dey kiss, dey love, dey hug, dey laugh, dey fall for each other. Thank you guys for watching to the very end. I believe you enjoyed yourself. What's your favorite part of the video? Drop it right in the comment section. You understand? And you can as well check out my other videos. There's so many videos on my channel. Check them out. You're gonna like them. You're gonna like them. So don't forget to subscribe. It's very, very important. Drop nice comment and share my video. See you in the next one, guys. Peace and love.